Repétate comme mi. Dzo sei Yvette. Dzo sei Eliseo. Dzo sei Valérie. Dzo sei Sylvie. Dzo sei Vincent. E aia diate paé. Dzo sei Yvette. Te t'it Eliseo. Dzo sei Eliseo. Te t'it Valérie. Dzo sei Valérie. Te t'it Sylvie. Dzo sei Sylvie. Te t'it Vincent. Dzo sei Vincent. Te t'it Yvette. Bén minà! Boa animachón! Aia lioue la seconda séance. Poudzò! Ravaneun comme lo fé un peu de gavé di pastis, caia va pe lo meur de la tortinha, l'onze très soumise, mais si presta montésima. Ravaneun, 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 baia mé ton cœur. Ravaneun, ravaneun, a malheureuse princesse blonde, arbelier de bleu velours, ni trésor la pou senti. Usance de notre chanson. Ravaneun comme lo fé un peu de gavé di pastis, caia va pe lo meur de la tortinha, l'onze très soumise, mais si presta montésima. Ravaneun, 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 baia mé ton cœur. Rei, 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 a ravan tcheut a coute la conta, a no fé da deun e pou, non en farta co deun dragon. Usance de notre chanson. Ravaneun comme lo fé un peu de gavé di pastis, caia va pe lo meur de la tortinha, l'onze très soumise, mais si presta montésima. Ravaneun, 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 baia mé ton cœur. Renque vo, renque vo, avouì la bouca magique puissante, a revê de pia sauvé, notre cher Ravaneun. Usance de notre chanson. Ravaneun comme lo fé un peu de gavé di pastis, caia va pe lo meur de la tortinha, l'onze très soumise, mais si presta montésima. Ravaneun, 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 baia mé ton cœur. Ravaneun comme lo fé un peu de gavé di pastis, caia va pe lo meur de la tortinha, l'onze très soumise, mais si presta montésima. Ravaneun, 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 baia mé ton cœur. Sole. Minó, vo vo rapelé io que no sen arruvó a la conta lo que passó? Su pe la valló du Lisse, a l'invion de la Vallée d'Euta, i viveve ena bella boebetta que i ave a non Ravaneun. Avouì cha mae e lo rest de cha fameuille, i passeve chon ten a che ocupà di bécchie e du curtì. Lo méquio de la boebetta i che trouveve deden en veladzo fran pequieu. Lo promé bor qu'i che incontre can on invion a montà su pe la valló de Gressoney. En veladzo fran i pi du Mont Crabun. Ravaneun i é fran contenta de vivre seu. Can i tutte su, i vei la valló qui monte ver lo Mont Rose. Can i tutte ju, i vei la Djouée e la greussa veulla de Pont-Saint-Martin. In plus, seu a Perlo, i a fran de bé monuman qui lle rapelon le conte di viel du veladzo. In particulié lo tsaté di Valèze e lo tsaté Charles. I la feson fran sondzé. Ravaneun, sé qui? I è na bella boebetta avouì le pèi lon. Da dove viene Ravaneun? Ravaneun i ite a Perlo. Perlo, sé ou? A l'envion de la Val d'Outa. A Ravaneun piace il suo villaggio? Oi, i lame chon veladzo. Pourquoi Ravaneun aime-t-elle son village ? Perqué can i tutte su, i vèi lo Mont Rose, é can i tutte ju, i vèi la Djouée é la greussa veulla de Pont-Saint-Martin. Cosa sogna di fare Ravaneun nel castello? Spée de partesipé a un bé bal. Comment voudrait-elle s'habiller ? Avó un bé cotin lon é coulorà. Maintenant, nous allons coller les cheveux sur la tête de Ravaneun. Mettez sur le mur l'image de Ravaneun. Puis, à tour de rôle, avec les yeux couverts d'un tissu, chacun devra coller au bon endroit les cheveux, qui seront faits avec des bouts de fil de laine. L'enseignant va vous aider et vos camarades vont vous aider en disant : plus haut, plus bas, à droite, à gauche. Vén, vén, zu. A seota, a seota, a seota. Un poca pi zu. A drette, su. Bella! Mèinoù, ara djouèn i djoà di puzzle de la Val d'Outa. Avèitsade sen que n'i inque avì mé. Questa è la cartina della nostra regione, divisa in otto parti colorate, perché otto sono le Unités des communes che ci sono in Valle d'Aosta. La Valdigne, Grand-Paradis, Walser, Mont-Emilius, Grand-Combin, Evançon, Mont-Cervin e, per finire, Mont-Rose. Ara, totse a vo! Diade capì lo poste juste pe betì lo boucon de carton. Vo fio vére. La Valdigne, iou n'a lo Mont Blanc. La Mont-Cervin, iou n'a lo Mont Cervin. Aprì, la communauté Walser, iou n'a Perlo, inque reste Ravaneun. Mont-Emilius, iou n'a Veulla. L'Evançon, iou n'a lo Mont Rose. Lo Mont-Rose, iou n'a Pont-Saint-Martin, é la to, iou Guillaume Chapazelena l'a clousì Ravaneun. Grand-Combin, é pe fenì, lo Grand-Paradis. Le ale, na, na, na. La tèta, na, na, na. Le corne, na, na, na. Le pi, oi, oi, oi. Le pi son de mé.